РГВК-да кардик квай вахтар ва инсанар тӀвар алай чи дидед чӀалал кьиле физвай нубатдин передача ва адан автор, ам кьиле тухузвай зун, Исамудин Агьмедов я. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Алай 2014 лагьай йис Россиядин президент Владимир Путина медениятдин йис яз малумарнава. Халкьдин медениятдин уьмуьрда театрди виридалайни чӀехи чка кьазва лагьайтӀа, чун гъалатӀ жедач. Къенин чи суьгьбетни, гьуьрметлу дустар, лезги театрдин важиблу месэлайрикай кьиле фида. Медениятдин йис яз тайинарнавай и йис чна чи халкьдин медениятдин хазина тир театрдилай башламишзава. Театрдин гуьзел залдиз гьахьай чун кьилин режиссёр юлдаш Мирзабек Къадирович Мирзабекова коллективдин жегьилрин дестедихъ галаз цӀийиз сегьнеламишзавай Аюхар тӀвар алай тамашадин репетиция башламишзавай макьамдал расалмиш хьана. Репетиция башламишдалди вилик иллаки алай девирдиз, къенин къаз хас тир, талукь тир и тамашадин жигьетдай кьилин режиссёрди вичин фикирар лагьана. Аюхар лагьана, тӀвар гана, и жегьил инсанрин, исятда жегьилрин арада физвай яшайишдин агьвалатрикай кхьенвай ихьтин шей вични. Жегьилриз хас шей. Им жегьилар дуьз рекьяй акъат хьана, са тӀимил кьван бубайрин адетар, бубайрин чи амай манияр, адан чи халкьдиз авай девирдин классический манияр, гьадан музыка дегиш хьана исятда. Гзаф дуьшуьшра гьахьтин чна ихьтин пуд-пуд манияр авунва гьабурукай. Залина, Малина, Калина, Алина, гьанатӀа вообще куьгьне манияр рикӀелай алат хьана, жегьилриз чизмач гьабур. Гьабур саймишнизмач. ГьакӀ хьайила и проблема къарагъарнавай авторди гзаф актуальный чаз, иллаки чаз, лезгийриз, тебасанриз, вообще чи шегьерда яшамиш жезвай инсанриз виридаз. Шегьерда авай цал чукӀур хьизди цӀийи салонар, центр здоровья и красоты лугьуз эцигзава гьана, гьана манекенрин чкадал даже живой инсанри, живой рушари, чан алай рушари, жегьил рушари, гьана иштиракиз акъвазна Аюхар хьиз, алукӀна гьа перемар къалурун паталди. Гьам гьабурун кӀвалах я. Руьгьдин, халкьдин духовность квадарна, гьакӀан Аюхар хьиз, Аюхриз элкъвена гзаф дуьшуьшра жегьилар. Гзафбур гьакӀ таниш тахьанмаз бегьем, диде-бубадизни хабар авачиз, гьана таниш хьана чеб чпихъ галаз гъуьлуьз физва, са вацралай, кьве вацралай вири чара хъжезва. Исятда чӀехи проблема гьам я исятда чизвай. ГьакӀ хьайила и крарикай хабар жезва театрдин са артистдиз. Идаз вичиз кӀанзавай руш аватзава гьа иниз, ихьтин чкадиз аватзава. Ида къутармишун паталди вичин руш къутармишзавай чкадал им хквена килигайтӀа, и чка акурла идан рикӀ аватзава. ЧӀехи пай жегьилар иниз магнитди чӀугвадай хьиз чӀугвазва. Ида гьам къутармишдай чкадал вири ибур къутармиш хьанва, акьван рушар вири. То есть, чна гьар са касди, чӀижерин муг чукӀурдай хьиз вуч, им чукӀурна кӀанзава ихьтин чкаяр, и чкайриз рехъ виже гана виже къведач, пул паталди руьгь маса гудай туш. Пулдихъ. ГьакӀ хьайила, вич шей, актуальный шей, ну, гзаф четин шей. Музыкальный шейни я, амма шей я, ну, гъавурда тваз, исятда жегьилар гъавурда тваз, икӀ туш, акӀ я лугьун вуч, заз гзаф четин жезва. Даже жуван артистарни кваз. Къенин къуз хас. Яда, икӀ хьана кӀанзавай туш, и жуьреда чун яшамиш жедач, пока чи югъ гьим я, чаз чи чӀал квахьайла, чаз чи халкьдин адетар квахьайла, чаз чи халкьдин вири, вири барла чаз аманвай ирс квахьайла, чаз гьабур халкьдиз передавать ийиз маса поколениедал чаз четин жеда. То есть глобальный гьикӀ лугьудайди исятда и дуьньядал физвай процессри чи халкьдиз, гъвечӀи халкьдин, вичин культурадиз, чи халкьдин адаз таъсирзава. Лап лазим тушир къайдада таъсирзава, лап таъсирзава жегьилар чи, жегьилриз особенно. ГьакӀ хьайила чна и кардик чӀехи фикир гана кӀанзава. Иллаки театрдин коллективди, иллаки чаз авайди вуч, лезгийриз, гьа театр, лезги газет, лезги передача, гьа чун амайди. Чна гьадакай рахана кӀанда, къалгъана кӀанда. ГьакӀ хьайила зифсярна, урусрин театрдин главный режиссёр авайди Тулпаров Мавлет Даниялович атанва, ана вилик квай къуза ихтилат авурла, ам аламат хьана, тема лап хъсан тема я. Куьне гъиле кьунвайди вуч, современный чи жегьилриз хас тема я. Ну, маса спектаклярни хьана кӀанда, ну, и жегьилриз исятда фикир гана кӀанда, гьадан культурадиз. Эхиримжи процессар исятда, чи цӀийи президент гъана эцигзавай халкьдин ирс квадар тавун паталди, халкьдин культура хкажун паталди. ЦӀини йисуз чаз, 14 лагьай йис им год культуры лагьана. Чна иллаки и йисуз фикир гана кӀанда вири чи процессриз. Таъсирдай процессриз, хъсан рекьел, дуьз рекьел акъуд хъийидай процессриз. Заз чиз, вири мумкинвилер авазва театрдиз, исятда хъсан талант авай артистарни ава. Ихьтин къулайвилерни ава, гьикӀ ятӀани, пис ятӀани, вуч ятӀани, чаз ихьтин здание ава. Маса театрдиз, Дербентдин театрдиз авач. Гуьрчег театрни ава. ГьакӀ хьайила, кӀанзавайди вири битав сад хьана, рикӀелай ракъур тавуна чи театрдин тарихни, гьабур вири хвена, гележегда маса вилик тухвана кӀанда чна исятда. Гьа икӀ, ина Аюхар тӀвар алай тамашадин репетиция башламиш жезва. Виликди, виликди, виликди. Вазичка я теркъичиз башича. Ина чаз герек кас заз аквазвач. Квез вуч герек я? Вай, чун чир хъижезмачни? Багъишламиша, ваъ. ГьикӀ ваъ? Пуд варз идалай вилик и зи баладиз гьа ина авай экстрасенсди чун танишар свас чӀугуна. Дидед пуд вишар зур манат пул расходна, зи баладиз мехъерар. Гъайи пуд йикъалай свас къачу къизилар михчал кьуна, кат кьуна. Анлай и зи баладин чӀал кьуна рахазмач. Дишегьлияр акурла, зурзазва зи бала. Акъваз, акъваз. Адан кабинет ине гьинал, ша захъ галаз. Ша. Ещё раз выходи, Кать. Ну, что вы за ту, я тебе как объяснение давали? Заз экстрасенс герек. Вот, друзья мои, или зи пул вахце, или свас нормальный. Или что за издевательство? Возмущённая, она обиженная пришла сюда. А как может быть там, или на вас, а? Вот с таким настроем пришла. Ты не такая, не вот там это. Ты такая, ты можешь постоять за себя. Что за зверь, да? Акъваз, акъваз, гьана къведа чир жезвайди, она уже всё набитая. Или она возьмёт своё. Ша, ша, ша. Иник ша, ина акъваз, ина акъваз. Иник ша, акъваз, акъваз ша. Инал. Гададиз къвез къвезвайди, чун жуна акъваз. Ваз и чка чир хъижезмач. Не герек авач, это вар номера. Ваз чир жезмач, и чка я. Купил жуна ещё этого человека. Ваз чир жезмач, чахъ, и чка я. Так, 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 это второстепенные слова. Жагъура, жагъура, жагъура. Эй, Вера! Эй! Извини, оставьте, пожалуйста, ты её узнала, отойди, не. Багъишламиша, ваъ. О, гьикӀ ваъ? Вот так! Наглость какая ещё, а? Пуд варз идалай вилик ина авай электросетьди чаз свас чӀугуна, чун танишарна. Зи баладиз. И зи баладиз. Иди сюда, иди сюда, стой здесь. И зи баладиз. Пуд вишни зур манат пул расходна. Эхелана свас гъайи пуд йикъалай къачу къизилар ваз экъечӀна квехъ хъувуна. Ага. Чун гьакӀ хьайила ина авай электросетьдин патав атанвайди. Ага, ага, багъишламиша, ам инал, это кабинет, захъ галаз ша. Гьей, за, ша чахъ. Ша. Не надо так делать, не надо, тебе это не нужно делать. А у меня уже есть, да? За вахтималар, ты кураз. Ах ты, пример, это совсем не надо делать. Он первый раз здесь, стесняется, боится он. Боится, боится, боится. Ката. Вот перебарщивать не надо здесь. Перебарщивать не надо. Но он первый раз. Зун политик я, политик. За кхьин авурди я, кхьинни хъийида. Чи шегьер чаз герек заводарни, саунаярни, абур туш. Ша чи шегьерда метро я кӀанзавайди, метро. За гьа коммунист Горбачёвазни кхьейди я, капиталист Ельциназни. За абуруз кхьейди я хьи, и чи шегьерда метро тахьун лап акьалтӀай политический ошибка я. Молодец, хорошо, только единственное, знаешь, что ты такой сволочь! Ты вот такой вот на последних тонах говори, вот и всё это оправдается. Потому что он очень раздражён, психически ненормальный уже. Зун политик я, гьа, политик. За кхьин авурди я, кхьин хъийида. Разгоню всех к чертям! Я коммунист Горбачёваз кхьейди я, капиталист Ельциназни. За абуруз кхьейди хьи, и чи шегьерда метро тахьун лап акьалтӀай чӀехи политический ошибка я. Так, вот молодец, хорошо. Гьахъ хьана зи гафар. Правильно говорю я! Куьн рази яни зи гафарал? Рази яни? Абур гужуналди тестикьариз тура, тестикьариз тура. Рази яни? Яни зи гафарал рази? Яни рази? А? Он заставляет, что ли? Вах! What the fuck? Вот первый раз в жизни кто-то отказывается ему. Яни, ваъ! Заз ваъ лугьудай кас дидеди ханвач. Вуна заз ваъ лугьуз, ваъ? А? Ваз гьич Азраилдини ваъ лугьун тавурай? Вот шейх, вот чан шейх, вот здесь, когда он настаивает на своём, он говорит: «Азраил, ты что? Ты что?» И он возмущённый, вот, зашкаливает у него нервы. Рази яни куьн? Рази яни зи гафарал? Рази яни? Уходи отсюда к чёрту. Им масс, уходи, чка туш. Гьикӏ яни, ваъ! Ваъ, ваъ! Галкӏиз уже. Ваъ лугьудай кас диде ханвач. Вуна заз ваъ! Заз! Вуна заз ваъ! Фронтовикдиз! Ваз гьич Азраилдини ваъ лугьун тавурай? Ваъ, а кьил виниз на цавуз килига? Килиг цавуз. Рекьер цавани чӏугваз жезвайди. О! Гениально! Так. Гениально! Яда, и фикир бес зи кьилиз вучиз атанач? А, къваз-къваз. Бес а цавар гьуьйди да. А? Ви кьиле самар авани? Цава къван герек къведач. Газелрин чкадал вертолётар ахъаюн бес жеда. О! Я, гьа и фикир я. И фикир бес зи кьилиз вучиз атанач, гьа келле. Ага, значит, газелрин чкадал вертолётар, эх, таксирин чкадал самолётар. Гьахъ хьана зи, гьа? Репетиция репетиция хьиз кьиле физвай. Са бязи уламрал акъвазариз юлдаш Мирзабекова вичин баянар гузвай. Са къерехдилай дикъетдивди гуьзчивал тухузвай ада жегьил актёрар са бязи уламрин, кьетӏен макъамрин, сирерин гъавурда твазвай. Вот, поэтому и когда его уход, он должен возмущаться вот так, таким же нервным, психически неуравновешенным, не то что неуравновешенным, он уже потерял веру во всё. Вот это в наши дни есть, вот это старые люди, старое поколение, вот всё, как они смотрят на сегодняшний день. Они превратились в инвалидов, живых инвалидов. Многие. Когда видят вот несправедливость. И вот как он ушёл, вот он встречает прямо Газбек. Ай, да, я здесь. Когда вот он выходит, ты где-то встречаешься с ним. Ты тоже такой же возмущённый, когда ты вот выходишь вот так. Вот пришёл сюда. И вот здесь резво пошла музыка, вот Альфред. Альфред! Гила вуч я, за кул гузамани вуч я, лакӏ шарик кхьенва. Вот гила хрезва, къведай вахтунда вуч я, гьа и музыка кутачна. Зун аку, зун аку, кабаб хьтинди, вуч кабаб хьтинди. Это на мой выход, да? Да. Вот как ушёл, ха-ха-ха, пошла музыка, и вы стали на свои места. Вы начинаете петь песню. Но вот этот возмущённый уход, возмущённый крик этого старика, вы уже поёте. Свяжи, пожалуйста, шеф, дайте реплику, а? Вы поняли, особенно вот ты понял, что к чему. Это тот парень, который говорил, она... Шафи. За ваз маса федлуз, им вичка туш. Заз вун кӀан я. За ваз минет, Шафи, зак стиз. ЭкъечӀна. Ва, ва, ва! ГьакӀ я. Гьади гуьгъуьниз лагь, гьани хтин. ГьакӀ я. За куь и хузарин муг чукӀурди, а? Чир хьухь! Чир хьухь! ГьакӀ я. ГьакӀ я. Амма чир хьухь. За и хузарин муг чукӀурда хьи. ЧукӀурда. Ух ты! Ты видишь, не видишь, не видишь, не видишь, душа. Эй, ты что? Мама, и оксо, гада, гада. Выходи сразу, как он убежал, она плачет, плачет, пришла, вот, Рушар Хана Цугар, она плачет, сидит. Ева, дурная ты! Ты что, совсем, что ли? Эльвира Насразовна, Халиса, гадаяр, цавара, фервер цавара. Халиса, дуьнья деревняда Халиса итимар авайди тир, чи бубади. Ингье ихьтин цаварни хтанва хьи. Гуьлебатур, гьа, кабаша пуд сеанс авуна, гила дагъуьр, ракӀар хъвадалатзавач. Жеч гьа. Бес? Гьа, я руш, Шафи, чун ада пата, ша. Шафи, Шафи. Ша, Шафи, Шафи, ша. Так, и на вуча исят, Шафи, Шафи, вот, ахиржай, чай тимар амуча. Гьа икӀ репетициядин кӀвалах акьалтӀарна. Театрдин кьилин режиссёрди чаз алай 2012 лагьай медениятдин йисуз театрдин репертуардикай, коллективдин вилик квай важиблу месэлайрикай суьгьбет давамарна. Валлагь, чаз лап четинзава, ну, исятда чна, чаз бязни кӀватӀнавай, эхиримжи институт куьтягьнавай са шумуд кас гадаяр ава, чаз Валерий Сулейманов ва Казбек Думаев, кӀенвайбур, зи лугьуз, абур кӀенвайбур я. Руслан Первердиев, ну, вич талантлу гада я, хтанва гьам. Ахпа Фаризат Зейналовна, вуна акьван кьуьзуь туш, жегьил я, чна чи чкадал кӀенвайди я. Гьадалайни гъейри, гьа поколениедин са шумуд кас авазва исятда. И Майя Муратханова, Эльмира Караханова, ну, и рушар, и среднее поколениедин рушар, гадаяр чаз мукьва ава, но чаз жегьилар авач исятда. Лап жегьил гадаяр, рушар вуч я, сад-кьве кас къвезва абур, чаз кӀелай ксар авач, специалистар авач. Виридалай чӀехи, чаз четин хьанвай кӀвалах гьам я. Жегьилрихъ галаз, профессионалрихъ галаз кӀвалах авурла, профессиональный спектакльар эцигиз жеда. Зун къенин югъди муч жезва, и жегьилди къведайвал чирзалахнава, рахадай са гаф лугьудайвал чирзалахнава, мани чирзалахнава. Ну, гьабурухъ галаз кӀвалах авуна кӀанзава. Хъсан эгер гьа жегьилриз кӀвалах ийиз хьайитӀа, кӀан хьайитӀа, гьабурузни гьакӀ фад кӀанзавайди кӀвалах, фад жедайди туш чи профессия, четин профессия. Гзафбуру фикирзава, артист вуч я лагьана, гафар чирна фена, сегьнедиз экъечӀна хьизди, тамалар авуна хьизди. Ва чи профессия лап четин профессия. Накь чна ихтилат авурвал, вад йисуз режиссёрди кӀелни кӀанзава. 5-10 йисуз режиссёрди спектакльар эцигни кӀанзава, гьадакай режиссёр хьун паталди. Ахпа гьадакай режиссёр жезва. Чи репертуарда са шумуд тамаш ава, постоянно чна гьабур и чкадал, Махачкъалада, Изберда, Огни шегьерда, маса хуьрера, районрин центрра гьана тухузва. Ашукь Саид тамаш ава, эхиримжи кьве йисан къене чна хуш таказ кьабулна, гьадан юбилейдиз эцигнавай тир чна, Къияс Межидова. Гьадалай гуьгъуьниз ахпа чна Пери ханум тамаша эцигнавай, исятда гьам ходовой спектакль я чи, халкьди хъсан кьабулзавайди, вири гьи чкадиз фейитӀани къалур-къалур лугьузвай спектакль я. Иранди уже къе са шумуд йис я чаз и эхиримжи репертуарда аваз, постоянно къалурзавай спектакль я. Ахпа чаз хъсан ихьтин репертуар авай, детский репертуар, гугулухъай тамаша авай чаз, рагьметлу Эседуллагь эцигай. Гьам чна репертуарда мад я, гьадакай жамаат авай шей гьам. Ахпа и гьадалай гуьгъуьниз чна и цӀийи тамаша эцигнава, Алмас лагьана тӀвар, Зирек Алмас лагьана. Ну, аялриз, чӀехи классра авай аялриз гьам хуш такваз кьабулзавай тамаша я. Урусдални къалурзава чна гьам шегьерда аялриз, на лезгидални къалурзава гьам Хуьрерал райондин центрда. Год культуры лугьузвай йис ава чаз, гьам иллаки важиблу йис я чи коллективдихъ дегишвилер хьун патахъай хъсанвилихъ. За чиз гьабур жедайди. Юлдаш Мирзабекова чаз къе ислен къуз ина театрдин нубатдин худсовет кьиле фин лазим тирдакай чирвал гана. Чун вири театрдин кьвед лагьай мертебадиз хкаж хьана, кьилин режиссёрди ихьтин келимайрилай худсовет ачухна. Гьуьрметлу азиз тир дустар, гьуьрметлу коллеги, цӀинин йис уже башламишна. Къе 13 лагьай числа я, уже кьве-пуд югъ я театрда кӀвалах физ, активно кӀвалах физ башламишна. Ну, авай ихьтин шартӀар аватӀа, стар аватӀани, ну, чи кӀвалах физва. ГьакӀ хьайила, субботадиз чаз Махачкъаладай мугьманар атанва. Килигиз, гьикӀ башламишнава цӀинин кӀвалах. Вучиз лагьайтӀа и цӀинин йис иллаки четин йисни я, и ответственный йисни я. Чи цӀийи президентди, цӀийи министрди ихьтин важиблу месэлаяр эцигнава. ЦӀинин йис объявитнава год культуры. Им гьакӀан гафар туш. Им гьакӀан квез чизва и 15-16 числойриз, а гьабур чна ихьтин гьикӀ къаршиламишдатӀа чи тамашачияр, чи театрдал рикӀ алай инсанар. ЧӀехи пай и накьван атуни, субботадин визитни гьадакай тир. Сад лагьай вопрос я, куьне вуч ийизва 16 лагьай числадиз, куьне гьикӀ кьабулзава мугьманар, куьне гьихьтин мярекатар кьиле тухузва. Накь сефер квез чизватӀа, телевидениеда уже чӀехи реклама физва, интернетда сайтда ава, и 15, 16 лагьай числадиз гьи театрда, гьи учреждение культурыда вуч ихьтин мярекат тухузватӀа. Им особый контроль квай. Им важиблу месэла я, с чего начинает год. Общий коллектив, творческий коллективри квелай башламишзаватӀа, гьикӀ кьиле тухузватӀа. Эгер неудачно къаршиламишайтӀа, значит, всё, этот год вот так и пройдёт. ГьакӀ хьайила сифте-сифте чна фикир гана кӀанда 16 лагьай числадиз. ГьикӀ чна мугьманар кьабулдатӀа, вуч чна къалурдатӀа, гьикӀ чна гьабур сифте перед спектаклем ийидани чна, гьибур гьикӀ къаршиламишдатӀа, вуж экъечӀда, низ пригласитьда. Это целый конкретный план чаз и юкъуз. Къейдна кӀанда хьи, и худсоветдал гьам кьилин режиссёрди ва гьакӀ директордини къарагъарнавай месэлаяр, театрдин репертуар ва гьакӀ кадрарни цӀийи авунин акьалтӀай важиблу, гьатта хцибур тир. Инал рахунар авур юлдашри, худсоветдин членрини и месэладин кьетӀен важиблувал къейдна. Эхирдай кьилин режиссёрди чи халкьдин машгьур ханум, Дагъустан Республикадин халкьдин шаир Ханбиче Хаметовадин эсеррин бинедаллаз Зумруд Салимгереевадин «Марфадин стӀалар» пьеса сегьнеламишун меслят къалурна. Кьвед лагьайди, йисан ам тухун патал чна дуьз яр алатай худсоветдал решать авуна чна, приблизительно гьакӀ лагьана чна, вуч жедатӀа конкретизировать авуна, вуч эцигда, гьи тамаша эцигда, ни эцигда, гьакӀ лагьана чна. Ну, чаз кӀанзава конкретный план, мус конкретный са вацра, кьве вацра къене вуч эцигда чна. Мус сдаватьна кӀанзаватӀа гъилевай шей. Февралдин вацралай чна лагьана, и Махачкъаладай къвезвай Зумруд Салимгереева. Да. Салимгереева тушни кьван? Гьада вуч, мус куьтягь жезвайди гьам. Заз дуьз яр июнь хьиз хьана, оказывается, Мевлет лугьузва, майдиз эцигзавайдалди вичи пригласить авай инсан вуч, къвезвай инсан чаз Москвадай. Значит, май вацра. Майдин вацра. И вичи эцигзавай тамаша вуч я, чна адан материал чаз авазва, амма асул материал лезгидалди, чаз урусдалди кӀанзава срочно. Значит, гьамани. Чна адаз повесть вуганва вичин, ну, пьеса чна заказ гузва КПК, значит, Мусамидатда. Гьамани и после отпуска сидани конкретизировать элик хьанвач заз чиз. Там дополнительно адак гьазур хьана кӀанзава. Ханбиче Хаметова, и алатай йисуз 75 йисан юбилей отмечать авуна, чи поэтессайрикай сад я. Гьадан произведенийрин бинедаллаз кхьенва Зумруда «Капли дождя» пьеса, патриотический накал авай шиир, «Советрин таж», Ханбичедин ктаб. Гьада кхьенвай шиир, известный шиир, хъсан, патриотический накал авай. Ахпа Ханбичедин вичинни Зумрудан встреча хьана уже, а произведение обсуждать, ну, теперь сюжетный линия им гьаман Ханбичедиз гзаф дегишмиш хьанва. Гьа икӀ, къе ина, лезги театрда, алай 2014 лагьай йисуз сад лагьайди яз кьиле фейи худсоветдин кӀвалах эхирдал атана. Идалай гуьгъуьниз чна лезги театрдин директор юлдаш Алибег Мусаевахъ галаз театрдин гьаларикай ва гележегда адан вилик акъвазнавай кӀвалахдикай суьгьбетна. Кутугай месэла жеда инал театрдин руководителдикай куьруь къейд гайитӀа. Гьа икӀ, Мусаев Алибег Шидибекович 1959 лагьай йисан 24 лагьай декабрдиз Мегьарамдхуьруьн райондин Гилийрин хуьре дидедиз хьана. Хайи хуьре юкьван мектеб акьалтӀарайдалай гуьгъуьниз ам Москвадин государственный медениятдин институтдиз гьахьзава. Институт акьалтӀарна, жуьреба-жуьре чкайра кӀвалахарна. 1984 лагьай йисуз Дагъустандин медениятдин министерствода инспектордин къуллугъдилай ада ина вичин кӀвалах башламишна ва гуьгъуьнлай ам и министерствода социально-культурный отделдин начальниквиле тайинарна. 2011 лагьай йисан вад лагьай августдиз Дагъустан Республикадин культурадин министрдин къарардалди ам СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай лезгийрин государственный музыкадинни драмадин театрдин директорвиле тайинарна. Адахъ туькӀвей хизан, пуд хвани са хтул ава. Гьа икӀ, чна квез лезги театрдин важиблу месэлайрин гьакъиндай юлдаш Алибег Мусаева авур суьгьбетдихъ яб акалун теклифзава. Гьелбетда, Исамудин стха, чаз вирида чизвайвал, и алай йис Урусатдин президентди культурадин йис лагьай къарар кьабулнава. Ахпа цӀинин йис вири физва са бязи мярекатар, гьи культурадин йисан сергьятра аваз тухузвайбур лагьана, гьахьтин малуматар ганва. Гила и йисуз килигай кьилди ихьтин мярекатар чна тухузвайди туш. Вот. И йисан официальный открытие лугьудай гьахьтин са мярекат тухуда. Дербентда чна 16 лагьай числодиз, сятдин пуда чна халкьдиз ша лагьанва. Гьелени приглашенияр ракъурзава. Вот. И йисан сергьятра аваз, йис культурадин йис я лагьана, им чаз са гьукуматдин патай, гьукуматдин идарайрин патай са артухан са мумкинвал я театрриз ва маса культурадин идарайриз артухан хьтин фикир гуда. Артухан хьтин куьмек гуда, пулдин кьадар артухарда. И кӀвалахар, и йис фикирда кьуна шаз предложенияр кӀватӀай вахтунда Министерство культурыдин меслят хьана учреждениейриз, театрриз, гьа са вахтунда реально куьн паталай квелди куьмек гуз жедатӀа. ГьакӀ хьана чи авай, чи материальный база фикирда кьуна, меслят хьана хьи, чаз и алукьнавай цӀийи йисуз пассажирский автобус гуда лагьана. Чи авай, гъиле авай, ишлемишзавай автобус чаз 2000 лагьай йисан тир, куьгьне хьанва, вот, им сад. Кьвед лагьайди, чи Министерство культурыди чаз исятда штатдик кутун кьуна 15 единица ганва, 15 касдин артухарнава. ГьакӀ хьайила чаз имани гьукуматдин патай жезвай, конкретно Министерство культурыдин патай ийизвай куьмекрикай сад чи мажибдин фонд артухарун я. И кӀвалахдикай чаз, и кӀвалах себеб яз чавай чи къугъвазвай артистриз ва ишлемишзавай, театрда кӀвалахзавай маса работникриз са тӀимил кьван мажибар артухардай мумкинвал жезва. Гьа иналди чна, гьуьрметлу дустар, алай медениятдин 2014 лагьай йисуз чи халкьдин театрдин месэлайриз бахшна гьазурнавай передача гана куьтягьзава. Куьн пара сагърай.